Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, aser nikongtsütsü tajung salem abener. Online ajanga shinoksa iba lanur tekülem nung tena lir, DABA Youth Ministry tenüng nung nenok ajak pela agizüker, Tsüngremi nenok taküm maneni moajangma. Amanger asenok ajak temoatsü angutsü. Asenok den Temeshi Lai o ka ni maya zünger, Tenüngsang Ken 134. Arung, Kibuba moajang, nenok Kibuba tenzükertem ajak. Shinoki Kibuba kidang aonung noktaker. Temeshidak nenoki teka mekangang, aser nenoki Kibuba sangang. Kibuba anüng aser alima yangusangi, na Zion nungi moajangma. Iba tekülem tenzüka asenok teni tatsüka sarasademdi. Nokdangtiti mi maliba Kibuba taküm Tsüngrem, maneni nenok tenüngsang aser tetushi dang atsür. Iba Deobar tajung nikongtsütsü Kibuba, shinoksa online ajanga iba tekülem nung tendaki Kibuba, nenang mani nang linyang aser aochangma. Onok takümtem Kibuba, nai mani nang chungkudamshang. Iba mapang tatsüka Kibuba, na ketelema kidang, na taochiba, na temoatsüba, sa na nisüba mani tenjangma. Aser Kibuba taküm Tsüngrem, shinoki iba sentong nung shilem tajung kitir, parnok ajaki na sentsü wangshidaktsütsüsa parnok taküm na chungkudamshang. Talisa, na sanaker ajanga, koba Tsüngrem o bena arutsüba lir, iba ajanga Kibuba nok ajak temoatsü angutsü, nai mani nang linyang aser aochangma. Tanüngba mapangtem aser sentongtem ajak na ket nang benang yutsür, saka oba nai koda mulunger, yamaji dang sangma. Amen. Yisui nükpokertem ngudaktsü, tsüngtsükertem jajadaktsü, tasü ashi arudaktsü, iba otsü ya nai züngdangogo ma? Kechiba ishi sarar ma, kechiba nüktsü ayimer? Yisu Khrista dang ne timtem shiang, pai na aneptsütsü. Kümküm mepet tamangi nung panger, aser teimla samai. Yalenda temda bilemer, na taneptsü Yisu bushidanger ma? Kechiba ishi sarar ma, kechiba nüktsü ayimer? Yisu Khrista dang ne timtem shiang, pai na aneptsütsü. Pai na aneptsütsü. Lanurtem, nenok den Tsüngrem o jembitsü mapang tajung angu nung, kanga dang pela tanü idaki noktaker, matric aser higher secondary result nung Aor watsüwabong. Jenti dang takok tajung nguogo, Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung, aser DABA Youth Ministry tenüng nung, nenok nem congratulation agütsür, nenok koba college nung, aser koba higher secondary school nung azüngtsü. Tejangraba ternema tulu lir, pela senzüba mapang nung, kimaim dong nung senzüdang nenok lendorong. Achirutsü ana nungdang lir, anungji sarasadema, tsürabur den shisatsü obang ka circle-en, koba school nung azüngtsü, koba stream ya otsü kanga dang sarasadema, telemteba tajung agidaktsüner, Aser koinaka taküm tamakok angu, tamakokji takokba tongshi lir, anungji meranga zünger, tarutsü nung ano nenok jenjang tajung angutsü asoshi, sarasadema dar ni tenüngsang agüja, nenok atema sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, idaki result Nagaland Board of School Education atoker külen, class 10 nung, class 12 nung, Aor sangwang kongro tajung jenti, jenjang tajung nung, toppers nung, atokdaktsüba asoshi oba na tenüng asanger. Koba jenjang nung takok ngur nguaka aji takokba lir. Ajemalua kizüktsü, tepela nung kima yimdang nung chia jema pela senzüba taküm masü, saka tsüraburtem den, ajemalua ano temaba, koba college nung, koba school nung, aser koba stream azüngtsü, kanga dang sarasadema parnoki, admission tajung agia, ano tarutsü nükla tajung yur, meranga azüngtsü, Kibubai takoker nem ano temaba jenjang maneni moajang. Shirnok tera agi taküm tamakok angu, tezü madangtsü, tamakokji takokba tongshi, ano tali tejangjaba nung, meranga azünger, tarutsü nung parnok, ano lenir tajung kaka, takoker taküm akümtsü. Kibubai item, matric aser class 12 candidates, takok angur, takok mangur ajak moajang. Tsüraburtem, ano rongsen asoshi, kong nungi bener admission agitsü, koba college aser school nung züngdaktsü ta shisa bulua lidang. Tsüraburtem taochi agüjang, takartemi temeim taka salatsü, aser nüngdaka aliba nüburtem den, ali rongsen nunga, shisatsü nunga yariteptsü, Kibubai takar makar ajak mulungjang nung jembiang ta, tenüngsang agüja sarasademer, saka nai küma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tanü asenok den jembitsü aser azüngtsü shimteba Anitet tapu asem tukong tuku nungi ni yamai azünger. Tang Israel purtemi nünga ajeba ola ni angashiogo, aser Ijip nungeri parnok reshikangshiba ni nguogo. Anungji tang arung, kü nübur Ijip lima nungi anitettsü asoshi ni na Pharaoh dangi yokti. Saka Mosai Tsüngrem dang ashi, Pharaoh dangi oar Ijip nungi Israel chirtem anitettsüsa ni shiba, ta idaki shia lir. Tanü jet tanga jemtsü asoshi onükji senso tajung ternemtet lanur. Senso tajung ternemtet lanur, iba onük nungi ajemdaker bener aruner. Kodang senso ta südir, temeshibur kotak aotsüba nüburtem, shirnok kotak aodir parnok dual citizenship, senso ana lir. Alima nung taküm meshiteta atar kotak aor asünung, kotak senso, aser alima nunga senso tajung, ternemtet, takutet, apeta songmaliba senso tajung. Alima tenzükba, nübur tenzükba, aser Tsüngrem meteta, kotak aotsüsa litepba takümji senso ana lir, aser itemji senso tajung ta asenoki agizüktsü. Aser Tsüngrem o jagi ashir. Mosa taküm ya Laishiba nung, Tsüngremi shimteba tenzüker lenir aka dang lir, aser ni asoshi kanga dang favorite hero ka amai, ni Mosa taküm ya, aser Anitet kaket, Laishiba 66 nung ya, Anitet kaket yasa ni tezüngnüba, ashiba ya, tanur asüngdang nung ya züngba, tang ta hia maji, Tsüngrem azünger. Mosa ya shiba, ya Ibri nunger lir, saka tanur tila süba mapang kina mapang, Pharaoh-er jalaiba mesütet. Anungji chufar adopted son ka ama liyonga aru, kodang taina küm iba mapang nung pai pa azü teraji konung ya aru. Aser iba mapang nung Ibri nunger, Israel nungertem, Ijip nunger kübok alar ka ama aliba mapang pai pa teraji metet. Ni ya Ijip nunger masü. Ni Ijip nungeri alar kin ta Israel nunger angajar saka onok ya alar masü, teshimtet. Tsüngremer o tongdar alima ajak dangi Tsüngrem yimli bener aotsü, aser ashitsü shimteba kin, iba azüji nir. Chufar kidang facilities, privileges, jenti yur, konang, naruküm, position, rongsen ajakji, kü meyong ama jangrema lir, saka iba nungji jangratem ka mali. Tsüngremer sentong iba jagi matalokdaktsür. Kü atianu, kü tsürabur, alar ama timtema libaji koda, anungji ni temia aniteter, tenangzükba lima jagi aotsü, ta asüba Mosa mulungjang nung ibaji liasü. Aya wara mapang nung, Jakob-i anir par chir 11 Ijip-i alu. Iba mapang nungji Yosepbo Ijip nung lur liasü. Tetinungeri alar ka ama shishilemer dang ayok. Aser Ijip nung lua agi pa prime minister ama aji Yosep ji liasü. Yosep maongka nung, tebu aser tetinunger ajak aludaktsü, tenu Benjamin tena. Aser putu mapang ka jangrema lir, kodang Yosep asü, aser pa mapang aliba chubaji asü, memeteba chuba ka aru. Iba mapang nung, Israel nunger kanga dang kangshi. Nebu nütsüng jenti dang ziner, tebur jenti süteter, aser tashi tawara adoker, iba mapang nung Ijip chubai, yamai dang toktsüra, Israel nunger nütsüng jenti arner, asoajen tajung, tokolok tajung, semata kaba, kenü tsükchir den semloker, parnoki Ijip nunger maktatsü, asenok jenjang makatsü. Anungji, nusüba mapang nung, nusür dang, nurses dang, tebur janu süra lenseta tokjang, sedakjang, tetsür janu süra aji taküm lidakjang. Saka nusür jagi Tsüngrem metet asü nungji parnoki tebur januja metepseter, tetsür metepseter. Chuba ya ajar. Nenok nurses-i kechiba chuba ozüng mangar? Ni nenoki tebur janu tepsetang ta shi nung nenoki metepseter. Nurse-i langzür, chuba na, Ibri tsür jaka nang tesangra, onok mojungi, metongji parnoki benteter, aji tanurji koleni ler memetet. Yamaji atar nung koda aser onoki tepsettsü, ta ibaji langzü liasü. Anungji iba mapang nung, küm asem sür tekübok ajak tebur janu Israel nunger tepseta indoktsü chubai ozüng agütsü. Aser yamaji aliba mapang nung Mosa aso, tetsür pa koda kümzük asenoki meteta lir. Muluk nung, tsütok muluk nung, temenatsü agi menateper, rangbang nung aji chubar jala tzü chikui aruba anasa toktsü, sarasadema taji chubar jalai benar aki chubar kidang mesütet ta asenoki meteta lir. Iba mapang nungji, kenü Mosa aoba mapang nung Ijip nunger ka aser Ibri nunger ka rara ya liasü. Pai ao nung, anasai o reprang nung, Ijip nungba jagi Ibri nungbaji azüker. Anungji oar tepseter lisem yagi yabanga toktsü. Aser Ibri nungba jagi Israel nungba ya kümzük. Kenü ano ya aser, aodang idangjibo Ibri nunger ana rara ya liasü. Idangji, aya tia nung kechiba nenok, nena ya rarar ta asüngdang nung, kenü pai rara ya lidang Ijip nungba tepset, aser Ibri nungba kümzük sangdo. Iba asanguba tosa ano kenü kar den rarar ja. Nai ni kenü rara ya lidang Ijip nungba tepset, aser ni kümzükba do, tantebu nai ni tepseti ta asür na, kena tsüngda nung, o bendanger na shibai kümdaktsü ta asüdang, Mosai jeta, ni Ijip nungba tepsetba do, tajung bilema inak, saka Ibri nunger ozü nisung yagi ya mangatet. Chubai metetogo, alimai metetogo, anungji ni tejenora mali ta aser pa jena ao tangatettsü ka lir. Mosai, par nisung asoshi mapa tajung inyakba, iba asanguba ya rara menaba, nisung samesa ka asütsü. Ibri nunger dena rarar, Ijip nunger dena rarar. Pabo aolena ajak nung rara liba taküm ka, anungji pa senso tajung masü ta asenoki angateter. Saka blessing in disguise. Timtem lendong nungi jena ao nung Mosaji temoatsü tuluba ngu. Tzübu kümang nung kenü mena lidang, aji Jitro jala tenet lir. Sanabong, ane kotemiyong jemdaktsür tzü ajemi aru nung, aji joko sanaker kari tebur janutemi, tetsür janutemi indoker, aser tzü mejemdaktsür ta rara ya lia, aji Mosa jagi item ji yaridoker, jala tenetji anir agi tzüji nabong sanatema sünga tatsü jemdaktsür kidangi ao. Ai jalatem tanübo kechiba agi mapang ba mesük yamai kara adoker? Oa, Ibri nunger kati, onok kanga dang timtema tangar mezüng meshia asen sanabong ari toka, onok amen toka lia, pai arua agi parnok nungi kümzük, sanabong ajak tzü jemdaktsü, aser tzü tatsüji aji kara adoker. Kechiba pa anir maru, kara sema oar anir arung ta sü, anir arua agi, Mosa ya mulung kidangi arur. Tejaktepang shitoka chiajemer külen Jitro ya shi, anük, jala tentetia ne meyong ado, ne nükseng ka shimang ta sü ya. Mosai Zipora shim. Iba mapang nung tetsür ya sanüker liasü aja. Jitro jalaji. Tanü arogo nung sanüker shepherd, sanüker ya iba mapang nung tetsürtemi anüka alisüra, tanü arogo nung ya kechiba tetsürbo sanüker magitsü ka, maliago, aor arogo nung sanükerji arogo ana tashi nung sanüker tetsür inyaka arogo ya ano temsa lir bang inüktsübaji maong ka lir. Temsa liaka kechiba asenoki nungdanga bilemtsü. Jitro jalatemji na sanüker tajung liasü adi ya. Tebur ya külen anüker, tetsür ya nüka liasü. Tanü tetsürtem, jalatemji sanüker akümtsü tetemsü lir. Yamaji ser külen, joko tuko denji semloka lir asünungji, Zipora ki, aser Ziporaji tanur ka sotsü, pa tenüngji Gershom jatsü, Gershom tetezü par jabaso tamosang narokümji, kechiaser ni bendang lima nung ala ashia liogo. Bendang lima nung ala ashia liba mapang nung tanur jabaso tamosang aso, anungji Gershom ta jabaso tenüngji jatsü. Sanüka alidang Horeb tenem nung, Horeb tenem ya Mount Sinai ya tenem tuluka aser tenem aika dang lir. Aji iba Sinai tenem kübokji Horeb tenem ya ka lir, iba mapang nung sanüka alidang kenü süngsem nungi milak tesümangtsü adoker saka süngsemji marunger. Iba mapang nungji Mosa ya shi, yagi süngsem nung milak adoker saka süngsemji marunger, kechiba marunger, ni or reprangtsü ta shi. Anidi, tapu 3 nung yamai. Tang Mosa tuko Yitro Midian putir meyong sanüka liasü, pai sandalokji lisem lima ajanga anirua Tsüngrem tenem Horebi aru aser Süngsem tiyong nung milak ka nung Tsüngrem tenyar ka pa dangi adok aser pai reprang. Ajiang, süngsem nungji mi jangrua liasü, anungji Mosa ya shi, ya kanga tebang katsü ka, kechiba süngsemji marunger, ni anasai or aji reprangdi, kodang Mosa anasai arubaji Kibubai angu, Süngsem tiyong nungi pai Mosa dang ja shi, Mosa, Mosa, pai langzü, ni yangi lir. Tsüngremi ashi, yangi anasai taru, ne tsüngsem semzükang kechiaser, koba li nung na nokdaka li, aji temeshi lir. Ni ne tetsü tebu Tsüngrem, Abraham, Isak aser Jakob Tsüngrem. Idangji Mosai Tsüngrem dak rangloktsü tsübu nung pai pei tejak ali nung meim ta shia lir. Ta talokbaji tesema comprehend asütsü makokdang mystery, anungji or ni reprangdi ta aodang Mosa, anasai taru, kechiba süra na nokdaka liba aliji temeshi lir. Ne tsüngsem semzükang, tsüngsemji temenen ta shi. Mosai ajianga, rangloktsü makok nung pa tejak ali lenshir mimadok ta shia lir. Iba mapang nung Tsüngremi Mosa commission asü. Netsü nebu Jakob, Isak aser Abraham dang ni nangzükba, tenangzükba lima jagi, ne nübur anir aotsü asoshi tanü nenem iba leadership ya agütsür, father of the nation agütsür, anungji nai aniteter aotsüla ta shi. Mosai iba mapang nung, sürabang niji aodang Israel nunger tambur jagi niji shiba ta ashitsü, shiba yoka ta ashitsü, ne tenüng shiba ta shira kechi ashitsü, ina, niji Ni Lir yoka ta shiang ta sü. Niji Ni Lir yokang tetezü, niji shiba aji aji ta shiraji. Aser, sürabangla Israel nunger temibo temaitsü nung amanger, temaitsü kü dangi kecha madok nung, koda ser ni parnoki kü leadership ya kizüktsü. Ne ket nung kechi lir, kü ket nung achok lir. Mechi ka lir, ali nung tsüktakjang, tsüktaktsü. Jua per kümera aor, Mosa tsübur pekasü aoksa lidang, o Mosa na kechiba. Tesülen ya atsüngzaka or, tepi nungji amang. Amaro ano tanaba na choka küm. Mezüngbuba saya tenya. Tanabuba nung, ne tekaji, pocket nungji, sabong nungji, amungkang ta. Aser yir külem pocket nungji, ano atokang, atok nung, ji temra. Temen sengagi ajak. Yamaji, ano tanaba niyang, ai. Aser atok nung, ano akyama, ne shira kema dokur. Temai tsana yagi shir parnoki mamangra, tana ta sempembuba, nai layongji yir tsüji ta tedang, ali nungji shelokjang. Asidakji azü dang akümtsü ta asüya. Azü aküm, sengto. Idangji, ne leadership, miracles, jungkaya dokba, saya tenya ji, ne dang ya dokar, ibarung ya kizüktsü. Ta shi. Pezübuba excuse ka yanglu Mosai. Saka na Kibuba, ni temelia mekiki aja, tsüngrema sunga aja, tokolak nung aika lir, idea aika lir, saka tebang jagi temeli masemer, tabu zülua mali saka aji shiba aja. Tebang agi temeli ma, ni ya yimjak nung jepdak jembiba nisung ka masü. Ni tepilema meshiter, zülutsü, tenzüktsü jibo meza lir. Saka ni public nung, public speech ni magütsüter. Tashi. Ai, neti aruli kaji koda. Ya ne kiseng masü ado. Neti o jembitsü tsüngro tasüng. Kanang tajung ado. Pai ne melena jembitsü nung oda. Na ya shitsü, pai jembitsü, imjak nungji spokesman. Party nunga spokesman alir dona, party party nung. Party behalf nungji spokesman jagi dang journalist denji, media denji, aser nüngdakba tebur denji jembir. Aaron-i jembitsü nung oda, saka Tsüngremi leadership ji ne nem agütsür ta asü. Temeim ayir asangurtem, idaki Kibuba Tsüngremi ni tetsünan azüngba do. Israel purtemi nunga achiba olaji ni angashiogo. Kü menden tonga togo. Anungji ni parnok aniteter tenangzükba lima jagi anir aotsü ta shi. Naga nungertem nunga achiba ya Dimapur nung aser Aor lanurtemi angashir mangashir? Netsü nübu nang nangzükba ka lir. Naga nungertem nang Tsüngrem o ashitsü. Nagaland for Christ, 1958 nung Changtongya nung ECY convention alidang, Changtongya nung town nung iba ya lemtet. Asüba külen itatur külen NBCC ser Nagaland for Christ ya Aor ya. Naga nungerji mission field aji Aor nem agütsü. Education nung tamangba nung aser yimten nunga anir aruba, tanü Naga nunger kechi tia nung lir? Aotsür Aortem, kongro sabang tajungtem, nenoki kechi bilemer? Ozü yimer, ozü Aor masü, nerimer ji tokjang. Naga nunger nütsüng merjang lak metsü shidang lir. Naga nunger ya koda süta tajemba agi aji bilemangjo. Naga nunger, North East-a koda asütsü, national level nung kü shilem alir ta nai kechiba mebilemer? Kechiba na nerimer merjang ana semka nung atsükur kazür? Iba mentality jagi majungtsü. Nai nerimer nang dang bilemra, na ner mobu nung, ner kitung nung dang tembangtsü. Naga nunger tajemba agi Naga nunger tia nang bilemang. Naga nunger shiba nitettsü? Achiba ola ya angashi mangashir? Tanüngba ola angashi mangashir? Tsüngremi asenok nem agütsüba temoatsü ka lir masü na? Shiba ya nitsü? Na kechi agi metemsü. Na tsüngro masüng asü, education maka asü, background mali asü, Mosa ya shiba? Mosa tetsü tebu ya reveal masü. Egypt nung alidang, ya ketsü kübu taji shinga dang ajungya toka mesayu, aji asünung tepseta indoktsüba. Tsürabur lir sür nung, oja oba ta mejadangba nisungji Mosa ya lir. Egypt lima nung alidashi, tetsü tebu tenüng reveal masü. Tsürabur ya, ya ozü chir ta tetsü ya mashi, tebu ya mashi. Tetsüji kilir nubentsür kümer, babysitter-a küma to, real mother ji. Temulung raksabaji koda. Saka tetsü jungjung nang renemtsü, tei Mary-mi renemtsü, anungji Mosa dak iba azü ja li nung, Egypt lima tashi dawar, Egyptian civilization ji tesüngbangtsü. Tanü pyramids nunger aser aika historic alima nung nüngtokai ka dang lir. Iba facility ajakji Mosa dena liasü to. Saka na, item ya rongsen na masü, position na ni masü aja ta refuse asüba. Tanü Naga nunger tajiba tiaba teka ya toktsür, na car tajung ka nung mener AC room nung, jangra tema liba ji nai junga ra bilemer asü? Masü. Temeim lanurtem, Ara mesüang. Kechiba na car tajung ki tajung nungji tsürabur rongsen nung, background nung temulung sa lir? Ajungtsübo Mosa ajungtsüba to. Mosai chuba facility ajak toktsür aru nung koda. Tsüngremi ashi. Mosai kodang or rangtsü tenzük. Mosa, na noktaka liba ji temeshi. Ne tsüngsemji temenen ta ashi. Mosa dak tajung ka liasü. Milakji kong nung yaro, kechiba marunger, by reasoning. Metettsü ni tonga aor, yabo ni study asütsü. Research aotsü ta asü ya. Kechi nungi corruption ya tok. Naga nunger mamang daktsüba kechi nungi ya tokar, nai kechiba aor, ni reprangtsü ya metet ya correction akitsü ta, nai kechiba result masür? Mosai, ni tonga aor, ya metettsü, reason ji ni metettsü. Tawa tu ya. Na noktaka aliba ji na temeshi. Tsüngsem jagi ali nung ajemshir. Kidang ya tu dang tsüngsem semzüker atur. Yipten ya odanga semzüker atur. Odanga tsüngsemji temenen lir. Asenok temenen nisung. Temenenji semzüka mioi Tsüngrem tsüngdangi aotsü makok. Ayir asangurtem, sayu tsüngir kaket nung, ne aiwa aser asangwa mapang shinga nema na mezüngmeshi tesüdaktsü ta shia lir. Na tendak nung tashi mait asü, kechi nung tashi mait. Kechiba sangurtemi, ayirtemi na mezüngmeshidaktsür. Kechiba alima nung tashi kartemi, politician temi, mesüra bangli item jagi na mezüngmeshidaktsür. Tsüngremi memulungba. Tsüngremi memulungba asüng itemji. Anungji ne tsüngsem semzükang. Aser Tsüngrem dangi wor surrender sang. Mosa ama, na Tsüngrem asunga ta nai bilemer asü. Na kecha maka ta bilemer asü. Ne kenung kechi lir, Tsüngremi na aji amshitsü. Mosa kenung achok ka dang liasü. Achokji per kümdaktsü, ano per jagi tanaben achok kümdaktsü. Na per ama, mi makaba nisung, lokti nung timtem la atokdaktsüba, jabaso jala ka asü, ali nung tsükdaktsüang kodo. Kodang tsükdaktsüdir, tetezü ali ya luba, nai kodang aji tsükdaktsür, Tsüngremer perspective nung reprangdir, ne taküm, aser liba lu inyakimji, per ama, alima asoshi, aser Tsüngrem asoshi, mi makaba, mapa ka ama nai angutsü. Saka kodang Tsüngremi ashibaji bener arungda asü, tanaben achok tajung ka aküm. Iba achok jagi, Nile ayong nunga zükloktsür, ana sadanger, Israel nungertem, ayonga tenaoba do koda. Teka jagi koda, naibo junga lir ta bilemer, saka Tsüngremi shir kodang, süboktsü jagi yir adok, sütsüra keter liasü nung koda, chitemra keter liasü nung koda. Teka jagi tajung majung ajak nung kongshir, mapa tajung aitagi inyaker, tamajunga inyaker, ajak nung, aji kongshibaji teka ya lir. Na teka temeshi asü masü. Temeshi, temer ka dang bilemtsü akok. Saka Tsüngremer tsütsülen nungi kodang arabangdir kümua kaba teka ka sadi ya. Aser iba kümua kaba tekaji Tsüngremi meshia kümdaktsü, aser iba teka jagi sayatenya mapa jenti nendang. Temeim aotsür aortem, Tsüngremi Naga nunger anitetsü asoshi ne taküm akiner. Tanü Naga nunger political, socio-political scenario, tanela jenjang, arogo jenjang kong lir. Yagibo ajunga ta asüba kaja melika. China nunger shinu ka nung, tanü lanurtemi kechi akiner, kechi bilemer ka dang shiang, aser tarutsü putu indangji ni ashitsü ta shia lir. Nenoki kechi bilemer, kümetsü semer lir iba ya mapa akümtsü. Ne mulungjang nung kechi lir. Interview agütsüba nai tsüfur asü. Political background peki melira madoker ta interview magütsür nung kodera adoktsüba. Competitive spirit ji maka süngdong na. Tanü aortem, Naga nunger kechi shinja nung lir, ya shiba yanglutsü. Kanga temulung raksar. Yimten, yamai, ala shiba ngudang. Ano, tamama nunga lokti balala nung yamai ajasa oba ngudang, kanga temulung raksar. Arung asenok takamteper, yimti yangluba ma, Nehemia mapang nung asenoki yangludi. Tashi mai ji tokjang, tashi mai ba takümji Tsüngremi tashi tai kümdaktsütsü. Na na, ne senti mapang ama chungnung tendok. Ali shiazü jangraba ji tokjang. Mosai, onok ya teshimtiba kin, alar kin masü ta asü. Tanü asenok Hindu Muslim nunger alar masü, India nunger alar asü masü, Naga nungerji Khrista asoshi ta, Tsüngremi shima asü meshimer mamada saka asenoki, onok na atema alitsü ta sangdongogo. Aser ibaji Tsüngrem tenüng asenok sentsü lir. Alar masü ako asenok. Tangari mesa alitsüba taküm masü ako, kin masü ako. Pei sasa meranga inyaker jajema alitsüba. Kanaan lima, Hiv nunger, Hit nunger, Periz nunger, Amor nunger, item mamanger kin liasü, kin pungu liasü. Itemji ya aremeta tasenga chibuka aoba masü. Tangari develop sür aliba ka nung, item mamangertemji aritoker atsüngtoker ka Israel nunger ya lidaktsü Kanaan lima nung ya. Tanü Prime Minister ji Hindu nunger ka lir, Governor ji tangar ka lir, Union Minister ji asenok India na waka taoba mapang nung, Deputy Railway Minister, asen tsürabur lenir, Doctor S C Jamir dak alaka, shinga minister asüba maliato. MP bo aor saka matar to. Asenoki Tsüngrem dang sarasadema, meranga inyakra, Tsüngrem ya shiba angara, kenoa kechi asenoka lenir asütsü ja. Tanü chief secretary tangar lir na, tangar leadership nung aor südi, secretary nung tangar lir na asütsü nung koda. Amor nunger, Pirus, Hit nunger, Hiv nunger, mindoker külen lidaktsübaji koda. Corrupted officials, lenirtemji mindoker nisung tajung alitsü ja. Aser ibaji na to aji. Aji Tsüngremi na nem agütsü nung koda. Temeim jala ajaba sütem, Tsüngremi Mosa, Mosa ta ajaba ama, Merenba, Merenba, Watiba, Yangerba, Narola, Atila, Asenla ta ajadang, ni yangi lir, ta nai shitettsü asü. Tsüngremer directions nung, perspective nung ora, na ya Aor atema dang masü, Naga nunger atema, North East region atema, national aser international nung, nai mapa tajung inyaktettsüsa nedak tashi lir, aser iba tashiji Tsüngremi agütsü, Tsüngremi na ajanga amshidaktsüner. Anungji Tsüngrem nem asen taküm sempet bendanga agütsür, asenoki ajema lua inyakra na ajanga, Naga nungerji nation ka asütsü. Sobaliba metetang, liba liru metetang, kiba lemu nung aibelen tesü, Mosai kiba lemu nung aibelen masü, sobaliba nung aibelen masü. Pa ya küm 40 tashi secular nung liasü, aser pa leadership ya 40 years liasü akodi. Pa ya father of the nation Israel nunger atema. Alima nunga senso tajung, aser kotak senso tajung liasü. Na ya na, kotaker senso taji ajangzük nungang, Naga nunger senso tajung, Aor senso tajung ta shitettsü. Yimer ta asüdang nok atsüzüker, o tululu jembiba akjia jembiba jagi na senso tajung ta mashitettsü. Alima atema nai kechi nük, Tsüngrem atema kechi nük, ta asübaji senso kaji jangjara shi, yimkümotsü kiseng jembiba jagi senso tajung ta mashitettsü. Anungji dual citizenship. Alima nunga senso tajung, nübur ya kizüktepa, aser kotaker senso tajungji asütsü, Tsüngremi asenok maka jalir, iba temoatsü ya kidayongzüker. Ni sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, aotsür aortem, talisa no taba kübok, lanur merjang asem tema lir, item ya kanga mesamai, youth director ya nir, youth president ya nir, advisor cum treasurers, fellowship nung officer, parnoki kanga dang sarasadema aoa inyaktsü. Lanurtemi tashi anga Tsüngrem nung ajemdaker, tsürabur ya shibanga liba liru tajung nung, tem education tajung, sobaliba tajung, Tsüngrem nunga mandaker aodang, kene temenen tongpang koker külen, Naga nungerji Khrista kaba kin ka ta alima ajak dak ayak jangja sayutsü, aser Nagaland nung dang masü, saka North East region nung, India nung aser tesem balala nung, Naga nungertemi mapa tulu nüksa asoshi, item ayir asangurtem Tsüngremi temalen ya jungketa amshiang ni ta, temoatsü mishia tenüngsang agüja sarasademer, saka Oba nai küma mulunger yamaji dang sang. Amen.